ମନେ ଜଙ୍ଗଲେ ବୁଲୁଥିଲ। ଫୁଲ ଗୋଟେ, ଫୁଲ ଗୋଟେ, ଫୁଲ ଗୋଟେ ଅଛି। ଚୁପ୍, ଚୁପ୍, ଚୁପ୍ ପଡ଼ ତମେ ରେ। କଥା କାଇଁ କହୁଛ? ଚୁପ୍ ପଡ଼। ଆଜ୍ଞା, ମତେ କଲେ କଲେ ବାଲ୍ ଘିଚୁଛେ। ତତେ କାଣା ଘିଚୁଛେ ଯେ? ମତେ ଛଟୁ କାଁ ଘିଚୁଛେ ଯେ? ଆଜ୍ଞା, ମତେ କେନ୍ତା ଚିଆଲା। ପିଣ୍ଡି ଦେ। ଚୁପ୍ ପଡ଼, ପାଠ ପଢ଼, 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 ପାଠ ପଢ଼। ଖାଲି ମନା ଧରୁଛି ନ। ହେ ଭଗବାନ! କାହିଁ ପରେ ଛୁଆ ମୋର ବସେଇ ଦେଲେ ପରେ ମତେ। ଶଲେ ସବକେ ସବ ବେଡ଼ାଟା, କିହେ ବି ନି ଜାନବାର। ପାଠ ପଢ଼। ହେଟା କଲିଆ ପଢ଼, କେ କାଁ କାଁ କରୁଛେ। ତୁଇ ପାଠ ପଢ଼। ସବକେ ସବ ବେଡ଼ାଟା ପୁରା। ତୁଇ କାଁ କରୁଛୁ ରେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବେଡ଼ାଟା ନାଇଁ ସେ, ମୁଇଁ ପାଠ ଜାନିଛେଁ, ହେଲେ ମୁରୁଖଟା ମୁଇଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବି ପାଠ ଜାନିଛେଁ, ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ମୁରୁଖଟା। ତୁଇ କଲିଆ ପଢ଼, ତୁଇ ବସ୍, ବଢ଼ିଆ ସେ ପଢ଼ ତ ଜଲଦି। ଜାନିଛେ, ଜାନିଛେ। ତୁଇ ପଢ଼ୁଛୁ, ପାଠ ପଢ଼ୁଛେ ପରେ। ଆଜି କେ କେ ଟାସ୍କ କରିଛ ରେ? ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆମେ କରିଛୁ। ପଢ଼ୁଛ ତ? ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଆଜି ସ୍କୁଲ ଟାସ୍କ ନାଇଁ କରି। ମୁଇଁ ବେଡ଼ା। କାଁ ବଏଲୁ? ତୁଇ ଟାସ୍କ ନାଇଁ କରବାର? ତୁଇ ବେଡ଼ାଟା? ମୁଇଁ ବେଡ଼ାଟା। ବେଡ଼ାଟା ଯେ ତୁଇ କାଁ ଖୋଜୁ? ତୁ କାହିଁ ଥିଲ ରେ ତମେ ତିନିଟା? ତିନି କ୍ଲାସ୍ ଆଠ ଥର ଫେଲ୍, କଣ ଦେଖ ତ ତିନି ଜଣ। ଓଏ ବୁଆ, କାହିଁ ଯିମୁ, ଆମେ ଘରେ ତ ଥିଲୁ, ଏତେ ଯିମୁ। ହଁ ଗୋ ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ତ ସକାଲ ପାଇଲା କାଠି କୁଟା କରି କରି ତମର ନିକେ ତିନି ଜନ ପଢ଼ି ଆସସୁ। ତୋର ପଢ଼ି ଆସନ। ଆରେ, ତୁ ବଡ଼ ବଡ଼ କଥା କହୁଥିସୁ। ତ ମାତ୍ରା ଆନବା ଲାଗି କହିଥିଲି, କାଁ, ଲେଖି କରି ଆନଲୁ କେଁ? ଦେଖା ତ। ହଁ ତ, ମୋର ଖାତା ସରିଗଲା। ମୋର ଖାତା ସରିଗଲା। ଖାତା ସରିଗଲା। ଆରେ କଲିଆ ପଢ଼, ତୁ ଲେଖିଛୁ କି ରେ? ଲେଖିଛୁ କି ନି? ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଡଟ୍ ସରି ତ ଥିଲା, ଦେଖୁନି, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଲେଖି। ଡଟ୍ ସରିଥିଲା, ନାଇଁ ଲେଖି? ଆଜ୍ଞା, ଇ ଠକୁଛେ। ଠକୁଛେ। ତୁ ବସ୍। ଛଟୁ, କାଁ ହେଲା ତୋର? କାଁ ଅସୁବିଧା ହେଲା? ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆମର ହଲକେ ରାତି ଜର ହେଲା ଯେ ଶାଲ ଉଢ଼େଇ କରି ଶୁଇଥିଲି। ଯେଟା କାଁ ଭୁଲ କରୁଛୁ? ଟାସ୍କ ନାଇଁ କରି। କରୁଛୁ। ବସ୍ ଦେ। ନାଇଁ କରି। ଆଜ୍ଞା, ପଢ଼ୁଛୁ ଆମେ। କେତେବେଳେ ପଢ଼ୁଛୁ ରେ? ଅନ୍ଧାରେ ମୁଇଁ ଡିବରି ଜଲେଇ କରି ପଢ଼ୁଛି ଆଜ୍ଞା। ଡିବରି ଜଲେଇ କରି ପଢ଼ୁଛୁ? ହଏ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଇ ତିନିଟା ନାଇଁ ପଢ଼ନ୍, ବୁଲୁଥିସନ୍, ମାଛ ମାରି ଯାଏସନ୍। କାଁ ବୋଲେ, ମାଛ ମାରି ଯାଏସନ୍? ହଏ। କେନ୍ତା ରେ? ତୁଇ ଡିବରି ଜଲେଇ କରି ପଢ଼ୁଛୁ ପରେ? ହେଁ? ଆଜ୍ଞା, ଠକିନି, ମୁଇଁ ରାତି ମାଛ ମାରସି ଆରୁ 12 ବଜେ ପଢ଼ସି ସକାଲୁ। ବେଟା ଆକାଶ, ଠିଆ ହଉଛ ଟିକେ। ଅଙ୍କ କେତେ ଦୂର ତକ୍ ଜାନିଛୁ ଟିକେ କହ ତ। 20 ତକ୍ ଆଜ୍ଞା। 20 ତକ୍ ଜାନିଛୁ? ହଏ। କହ, 20 ତକ୍ କହ। ଗନମି କେଁ? ଗନ, 20 ତକ୍ ଗନ। 1, 2, 3, 4, 15, 4, 5, ସେକେଣ୍ଡ, ଅଢ଼େଇ, ଛିଲି, ଆଲେ 20। ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ 20 ତକ୍ ଜାନିଛେଁ। ମାରିଦେବ ମତେ ତମେ ତିନିଟା। କାଣା କହୁଥିଲୁ ତୁଇ? ଚାଲ, ଆସ, ତମେ ତିନିଟା ଆସ, ମୁର୍ଗା ବନ, ଆସ, ଜଲଦି ଆସ। ଆମେ ବି କାଁ? ଜଲଦି ଆସ, ତିନି ଜଣ ଆସ, ଜଲଦି ବସ। ନିଅ, ମୁର୍ଗା ବନ, ମୁର୍ଗା ବନ। କଲିଆ କର, ଉଠ, ଉଠ, ଉଠ। ତୁଇ କାଣା ଦେଖୁଛୁ? ଚାଲ, ମୁର୍ଗା ବନ। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ତ 20 ତକ୍ ଗନଲି, ଆର୍ ମୁଇଁ କାଁ ମୁର୍ଗା ବନମି? 20 ତକ୍ ଗନଲୁ? ହଏ। 11, 11, ଅଢ଼େଇ, କାଁ ବୋଲୁଥିଲୁ, ଏଟା ଗୋଟେ କାଣା ଶଲେ? ତୁ ମୁର୍ଗା ବନ ଆ। ମୁର୍ଗା ବନ, ତମେ ତିନିଟା ମୁର୍ଗା ବନ। ମୁର୍ଗା ବନ ତିନିଟା। ଚାଲ, ମୁର୍ଗା, ବସ, ମୁର୍ଗା ବନ। ବସ, ବସ, ଆରେ ମୁର୍ଗା ବନ। ଏଠି ପଡ଼ୁଛେ। ଆବୋ ଆଜ୍ଞା! କାଁ ରେ? ମତେ ଅଣ୍ଡା ଦେମି ଦେମି ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ବୋ। କାଣା ବୋଇଲୁ, ପାଗଳ ହେଲୁ କତି? ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ବୋ। ଆହୋ ଆଜ୍ଞା, ଇଟାକେ ତ ତମେ ମାଇ କୁକୁରା ବନେଇଦେଲ ଯେ ହେଥିର୍ କାଜେ ତ ଇ ଅଣ୍ଡା ଦେମି ବୋଲୁଛେ। ତୋର ବୁଆ ରେ, ତୁ ଆର୍ ଗୁଟେ ବୁଦ୍ଧିମାନ ବାହାରୁଛୁ। ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମତେ ଅଣ୍ଡା ଦେ ଦେ ଏନ୍ତା ସତେ ଲାଗୁଛେ। ତମେ ତିନିଟା ପାଗଳ ହେଲ କେ ରେ? ତମର ମୋକା ଲାଗି ଅଲଗା ଲୋକମାନକେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଦେଇ ହେଉଛେ। ସତେ ଆଜ୍ଞା, ଗହ୍ନି ଦଉଛେଁ, ଅଣ୍ଡା ଦେଲା ବାଗ ଥେଁ ହଉଛେ। ଯ ଶଲେ ତମେ ତିନିଟାକେ ଥ୍ରୀ ଇଡିୟଟ୍, ଯ ପଲ, ଆଚ୍ଛା, ପଢ଼ି ପୁରା ନାଇଁ ଆସବ, ଯ ପଲ। ଅଟକଲ ମଟକଲ ଭୀଷରଗଡ଼, ବେଲକୁ ଝୁମ୍ପା, ବେଲ ଖୋଳପା, ବେଲ ଗଛ ମୂଳେ ଦାଣ୍ଡି ଦାଣ୍ଡି। ମତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା। ଝାଡ଼ାଟେ ଲାଗୁଛେ ବୋ, ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ନ ହେ। ଯା, ଯା, ଯା। ମୁଇଁ ଦୌଡ଼ିଲି। ସେ କଲିଆ ବୁଲ ଝାଡ଼ା ଯାଇଛେ ଯେ ଅଣ୍ଡା ଦଉ, ଦେଇଛେ ନ କେଁ? ପେଣ୍ଟ ହଗେଇ ଉଗେଇ ଦେଇଥିବା। ଏ, କବୁ। ଚାଲ, ଚାଲ, ଯିମା, ଚାଲ। କାଁ ହେଲା ରେ? ଏ ବୋ, ଝାଡ଼ାଟେ ଲାଗୁଥିଲା ରେ। ଲିଲେ। ଝାଡ଼ା ଗୁଟେ ସ୍ପିଡ୍ ଲାଗୁଥିଲା ବୋ। ଗନିୟର ପଚାର ବସି ଦେଲି। ପେଣ୍ଟ ହଗେଇ ହୁଆ ନାଇଁ କେଁ? ନାଇଁ ହଗି ରେ, ବଡ଼ା କରତା କୁଦି ତିନି ଜାନଲୁ। ଦଉନ, ଦଉନ। ମତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା। ମୋର୍ ମା ନୁରୁଥିବା ମତେ। ଦେ, ଦେ। ଏ, ମୁଇଁ ନା ତ ମୋର୍ ଆଇଡିଆ କେନ୍ତା କାମ କଲା, ସବକେ ଛୁଟି ମିଲିଗଲା କି ନି? ଏ, ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥାଟେ ପାସରି ଦେଲି ବୋ। କାଁ କଥା ପାସରିଲୁ ରେ? ଏ, ମତେ ମୋର୍ ଲଗେ ଚିଠିଟା ଦେଇଛେ ରେ। କାଣା ଲେଖା ହେଇଥିଲା ରେ? ମୁଇଁ ପଢ଼ି ଜାନିଥିଲେ ତ ରେ। ବୋଲା, ମୁଇଁ ପଢ଼ମି। ଆଚ୍ଛା। ଆଜ୍ଞାକେ ପଲେ କରିଥିତୁ। ତୁଇ ତ ଅଣ୍ଡା ଦେଇଗଲୁ ଯେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଲି। ମୁଇଁ ପଢ଼ି ଦେମି ରେ। କାଟି ଦେ। ତୋର ମାଲ ଚୁମା ଗୁଟେ ଦେଇଛେ। ମତେ କାଁ? ହଏ, ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ଟୁ ବଲିଛେ, ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ଟୁ। ମୋର ମାଲ ମତେ ଡେଲି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଚୁମା ଦେସି, ଜାନିଥା। ଏ, ତୋର ମାଲ ତ ରେ ତତେ ଗୁଟେ ଗାଲେ ଚୁମା ଦେସି। ମତେ କିନି ମୋର ମାଲ ଦୁଇ ଗାଲେ ଚୁମା ଦେସି। ଓ, ତୋର ମାଲ ମାନେ ଦୁଇ ଗାଲେ ଚୁମା ଦେ। ମୋର ମାଲ ମୁହଁ ଲାଲ କରି ଦେସି, ସବୁ ଚୁମା ଦେସି, ଜାନିଛୁ, ଜାନିଥା। ଏ, ହଁ। ନାଇଁ ରେ, ତୋର ମାଲ ଦୁଇ ଗାଲେ ପିଟସି କି ଚୁମା ଦେସି ଯେ ଲାଲ ହେସି ରେ? ଭାଗ ରେ ତମେ, ମୋର ମାଲ ମତେ ଚୁମା ଦେସି, ଜାନିଥା। ମତେ ତ ରେ ମୋର ମାଲ ବର୍ଷକେ ବର୍ଷ ଗୁଟେ ଡ୍ରେସ୍ ଘିନି ଦେସି। ଓହୋ, ମୋର ମାଲ ତ ରେ ମତେ ପିଠା, ଆଲୁ ଚପ, ତେତେଲ ବି ଚୁରେଇ ଚୁରେଇ ଆନି ଦେସି ମୋର୍ ନିକେ, ଜାନିଛୁ ତ? ତତେ? ଆରେ ମୋର ମାଲ ତାର ଘରକେ ଢୁକେ ଗଲେ ଖାଏବାକେ ଦେସି, ଜାନିଛୁ କେଁ? ମୋବାଇଲ ବି ଘିନି ଦେସି। ତତେ? ବିଶ୍ୱାସ କର। ଭାଗ ରେ, ତୁଇ ଠକୁଛୁ ଶଲା। ଓ, ମୁଇଁ ପରେ ଠକୁଛେଁ? ତୋର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ ଯେତେ ସାର୍ଟ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଘିନି ଦଉଛେ, ଆର୍ ମୋର ଗର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡର କଥା କହିଲେ ତୁଇ ହେନ୍ତା ହଉଛୁ। ଓ, ଛୋଟ ଡରେ କୁଟୁମ ଲାଗେ। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୋର ନାଁ ହଉଛି ଶିଶିର କୁମାର ବାଗ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଆଜି ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଦେଖିଲେ, ସେ ଭିଡ଼ିଓଟା ହଉଛି ଥ୍ରୀ ଇଡିୟଟ୍, ଯେନ୍ଟାକି କମେଡି ଉପରେ କରାହେଇଛେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗବା ବୋଲି ମୋର ଆଶା ହେ। ଆଉ ମୁଁ ଏତିକି କହିମି ଯେ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲକେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଦେଖିବେ, ତାହେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ ଆଉ ଲାଇକ୍ କରିବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିବେ ଯେ ଆମେ ଯେନ୍ତା ସକ୍ସେସ୍ ହେମୁ, ଆପଣମାନଙ୍କର ନାଁ ଆଉ ଗାଁକେ ଗାଁ କରମୁ, ସେଥିଲାଗି ଆପଣ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ନାଇଁ ପାସରିବେ।